Ndai ya? Doho ese ede pa ni, amania. Di ese ede, iyo, ese ede. Iya, iya. Oke, oke, oke. Tahu tuh, rakin aja. Iya, tahu apa nih? Bune? Wara sodi na nggomi ya? Sodi sa, amania. Wara ja dou ne'emu? Tiwara na. Poda na? Poda na. Ede ja ka wara dou ne'emu. Tiwara na, amania. Taho ni. Ndede re ni. Ku tak bahagia melihat kau bahagia dengannya. Aku terluka, tak bisa dapatkan kau sepenuhnya. Aku terluka melihat kau bermesraan dengannya. Ku tak bahagia. Taho ra, ma bona hoe, lao weli ja pu ni mori. Iyo ra, mada na weli sporo, Bos. Weli Aqua lao sekro. Iyo, iyo. Weli 5.000. Iyo, iyo, wara piti ya. Nah, losa kancewi ni. Ira, na weli, Bos. Ora. Roti. Na weli aka kai, Bos. Alae, sama lu ni, Bos. Alae, sama lu ni, Bos. Ti pala cou doho lao nga. Ti ne'e si longga jar doho. Irae. Alae, na hambla ngoa, Bos e. Ti ne'e si doho e. Ti ndadi weli Aqua ake si. Kai ke, Bos, ni. Honda ki wa. Kai ede ke Honda. Sesungguhnya aku tak rela. Ala, Bos. Ede ma dou ne'emu. Bau? Ede ma dou ne'emu. Tabe? Ma doho dua labo dou mone. Ti cowa pa nggomi ni. Serius, serius. Dou ne'e nahu uma na ku ni. Nah, mai tio ni. Tabe tio kaimu? Aka taman. Bune lao nga, Bos? Ta tio coba ni. Dicoba on. Mari. Nah. Ti bahaya wali ke ni. Mari coba. Coba. Ti bahaya wali ke ni. Nahu e, bunga, doho dua labo dou mone ni, de. Dou mone ni, es kere. Bos, anu mone, de. Kana nari ja ma dou ke. Nahu e. Oro, oro jara. Ti manggi nggomi e. Ata tai. Ti ba Honda wali si nggomi e. Apa ti mati ro? Loro. Sampula ba Honda. Tarembe rembe. An bade tala. Bade tala ka bongga, bongga, tarembe. Apa ma na enaru ede, nae tegogo ma ede mau. Telepon hari ke bongga. Bolom bocor ma ede, bade hari kai dou. Ina, asal nggomi re. Esa fiki ke bongga. Udah. Aka, aka si, aka, aka. Na ede si tu. Ede si me'e re. Dan elong gatul, hoi. Iyo. Cou ma ipi de si mu jerapa, nggomi unta sadi ni. Laina. Tara kadem. Setan manusia ga? Tara, tara. De si kali itu. Ede, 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 ede si tu. Cou si, ana cou si ake? Cou si ndaimu re? Oh, sayang. Cou si ma de si? Dou ne'e. De cou ake ke? Bune si lao ti anggap na ita. Iti au si dua kali ita ndo ni. Tunggu mi, tunggu mi. Jelaskan dulu. Jelaskan, Bos. Kau jelaskan, Bos. Hah? Jelaskan dulu, kau jelaskan dulu. Mai putus dou ne'emu, sayang. Nah, apa unta sadi ake? Lembo ade, Abang, ti be sasongo e, mada taho pili ku Abang de si ake. Sia ti ra anggap na ita dou ne'e makalai. De taho, ndada unta sadi ake nguni. Anca uta lando purus ke dia, me'e kancilo, kilo wali. Wah. Batin, Bos. Kira tu tak, Bos. Ede si Bos, gaga lalo si dou ne'e ya. Tio dou ne'e re ma ncihi ncao pahu si. Ita ti be sasongo, dou dompo ja si toto'i ni. Kamenta kandede, Bos, ma ganteng sama la artis India re. Ti laina ndede dou dompo toto'i si. Tio sasongo sakampir si. Wali asong doho e mata loro. Lembo ade, Bos. Iki we. Lembo ade ni. De taho ake pa nasib nami ma bona re. Uta karamba, uta